Buôn pa ka pa dara. Ha? I mia chai se pinong ơi. Nong dơ, ô hô, ma leo chao pinong. Hươn ni, hươn ni ba pe va. Bang ba ni jet thương hai thương na pe se nơ. Au mưa sai, ai, sai noi ju noi. Ba pe lo, bang ba ni jet thương hai thương na pe nơ. Ka au mưa ka sai noi ju noi hin do. Kun khai ba mai au to dai da na bai. I Phong mưa ưn ma de, ka au me noi ma bai ni hin da, tang ju thương na sin. Me ô na viên na noi, me ô noi pai hai. Ai Buôn va sin pe ha va pinong. Ba kua, kai nong gop i kan sin da dang i bai da. Me noi au mưa, chao me jet au ma i sin ni. Ê, ai Buôn pe Hà Nội ma dai, pe Hà Nội ma tep pinong ơi. Chư mot hon cha. Na chao pinong dơ, mư ni chi pai kap ai Buôn pinong ơi, ai Buôn pe khơi mia ma. Phai chi pe jam ai Buôn, ma pinong. Au kan ma kua jam ai Buôn, au kan de. Pinong ơi. Hai chi ki chi pai chi ma jang, dai ai Buôn kon ni. Nam kin ge ne la de. Ne, se ma du din ham ai Buôn ma lo pinong ơi. Ai Buôn ha chang mi kun khu pinong ơi. Du kap nơ an ha dau kha chi du kap i bai hai. Phong mia noi ma ro ban na, chi ha bai tang su me noi ba de. Chang ni ro. Kha chi pai ka ai Buôn ha jing dang ju ka kuang tham an pinong ơi. Sak mư ro ka cho au ma ro. Cho au ma kuang pi ma ka ai Buôn ro pinong ơi. Chi pai ka ai Buôn ha chi cho ma chao ki cha ai Buôn non kon ni pinong ta chi ki chi pai kon. Sa re, ai Buôn ơi. Pai ka ai Buôn ba pai da. Dai pinong ơi. Bang heng hươn ai Buôn na. Nam nai ka an e. Din ka e pinong ơi. I chi po tang song sam kap ma pinong ơi. An ka tai an dang do ma. Ngân jok i an ai Buôn me do pinong ơi, po sơn da kơi hin thro hin. Ô nga a Buôn. Nga au si hi ko mưng ba au sa ma tam sene ina. Lo. Nga au pinong e ka phươn ai Buôn na. An ai Buôn ju knan do. Ka cha au ma ro. Dang chi bang ba he. An do, jet thương hai thương na Phong au me noi ma ro. Au me noi ju hi do, cho au ma sai kư. Kap phươn noi, ai Buôn chi pan, pinong. Dai mia chai Phong hu chi ok ma de, pinong e. Nhan da khưn ma i on tang khau tang ok ma pe. Si pinong phang. Dai ma leo, ma dơ va e. I pinong e, sia ma tang kni mưa kon na an dang nơ an ka hươn ai Buôn, mơn ju ka ai Buôn, pinong. Hai au ma ro, au ma lang hươn noi i. Ai Buôn chi hai sư ro va na. Chi au ma sai kini ju ro. Lang kau an chi au bai hai me noi. Pe ka chi pe ro san ba au bai hăn jet thương hai thương na pinong. I ka phươn ai Buôn ka khưn ta du pinong, ma do pinong ơi, phin ngua sư ni na. Ai hươn ka ha chang ja dai, hươn chang kun chang kha e na pinong ơi. Na mưa kon man khap salat thương nong nơ, pai hang pai tu phin ha ju ni ma lo pinong ơi. Dai jin mưng kha to em thương an ni va ba dai pong dat thương nong nơ, ai pe ju sang tu phin va de. Ha, no ju do pinong ơi, ai Buôn da ha kư thuôm hang ju do. Pai ka pai do ha, ne na ka jun khưn keng hin, Buôn ni ba chư man cha au la Buôn ba. Ba chư au dong piêng tang dai ja. San ba chao din ni ma rau chơ điêu, rau san pai phương lang ni mai kua i pinong ơi. Chư pe lang khôn au pai, ka chuôn bi điêu re va hot chet hot pet ma điêu ro va ko. Ha? Se na, vai ni ro, se vai ni ro, long i pai. Pai si sip. Se pai di. Pai tat pai ma kua kuai mai. Nang hăn kui nam mư tuông na, kha mai kui na. Kuai sa piêng pha la mi mư tuông, long i pai bao. Hai mưa ta nưa mưa ro cha nhang ni hau na. Tang pai hươn ai Buôn ni ka pai ha ai de pinong de. Pai ha heng pinong ơi. Man mau hua te roi na. Pai điêu phoi điêu hong heng nơ pinong ơi, cha au mưa hư man ba au mưa ni na. Ham ma hi di chăm pinong ơi de, te ki khoi hăn ham ma ni leo, ham ma hi. Ba nhang ma ka cho hot ban leo ha, cho ok ma si biêu de. Ai Buôn ni pai khô ma khô nia lai sin pinong ơi. Hơi, den na, nong cha cha ju ki ni điêu ma ro, hơi pinong ơi, hai na na kuang ro, ai Buôn ni na. Pinong ơi, ne va kho hai kin man ni na. แม่นนะ มาเหิงนะบ่เอ็มเซย หังสะเลาะอ้ายบวน เอา คือมึงอย่าหังมาก็นี่น้อง มึงมาสั่งดิ ก็แค่อ้ายบวนไปโปรยมาไปสิเห็นดอก มาเนาะน้องพี่เจ้า บ่เห็นกันเหิงแล้วนะ 2 ปีก่อน ไอ้คันมันอยู่กระดาษอะเนาะ โอ้ อีเด้พี่น้องเอ้ย คาดว่าประมาณ เอาข้างได้ปะ กูบ่เห็นมึงเหิงเด้า เห็นดอกค่ะ บ่เห็นมึงเหิงเนี่ยแหละ กูกลัวเอามึงน้อยนี่ คือเสาก็ยังจื่อว่ามึงยังอยู่นี่หั้นแหละ เอ๊ะ กูก็เนาะ เป็นสองสามจ้าน เอา พี่น้องเอ้ย กว่าเกินก่อนเนาะ บ่า บ่เห็นกันจ้านหนึ่งแล้วเกยดอก กูยังดงเสียดาย อ้าย อัพกันดิ ยังไม่อัพบ่ ฮะ ไม่อัพบ่ เมาแค่ของมัน อัพ มึงดูชัดถึงสองชั้นนะครับ ชาวบ้านเนี่ย แต่ก่อนเนาะ ไกวก่อนนะ คัดเขาจะได้คิดดอก คิดดอก ชัดถึงสองชั้นเนาะ นี่ เฮือนเจ้าก็ว่าสร้างประสมหังดอก จะเอาเมือเย็ดบ่อนอื่นดอกพี่น้องเอ้ย ใครก็อีจะเอาไว้เย็ดเถิงไฮ่เถิงนาไปเสียดอก ที่เอาเมือเย็ดขึ้นเหนือเย็ดเฮือนใส่ดอกพี่น้องเอ้ย ใครอีดอกจะวางไว้เย็ดเถิงนานี่ ดอกเตี้ยนถี่ดอก อ้ายบวนน่ะ มาเจื้อพี่น้องไปเย็ดเวียกจ้อย เอ้ย พี่น้องเอ้ย ว่าไป คนใจหนูครับละมาคืออะไร ว่าผัดสิไปจ้าง เจ้าอ้ายบวนนี่มีอยู่เก่าจะไปเด้อ เอาไปกุงแป้งไปขับเสียอีเงืองอันนี้พี่น้องนี่ สิ้นดอกมาเจ้าอ้ายบวนว่าบ่ได้เงินนั่นก็บ่เหลือใจนี่ มาเอานายดอกพี่น้องเอ้ย ได้ยินว่าสิได้วันอ้ายสอง อันว่าไปเจออ้ายแล้วตั้งหมั่นเงินเด้อ เบิ่งหำเด้อ รักษา เบิ่งหำเด้อของนี่นะ มามื้อสี่ห้าหกร้อย อ้ายบวนแต่เจียนที่แบ่งปันสองนี่บ่ ฮะ มื้อสี่ห้าหกร้อย อ้ายบวนที่แบ่งปันสองนะ อินนะ อีแม่อ้ายบวนน่ะพี่น้องเอ้ย อีแม่อ้ายบวนดอก เจิญดอก อยู่นี่ มันอีแม่อ้ายบวนนี่นะพี่น้องเอ้ย ขยายเอาเมือหรอก ปล่อยได้ให้โดนนายก่อนนี่พี่น้องเอ้ย อันว่าสิไปจ้ออ้ายบวนบ่ได้เงินนั่นบ่เหลือใจเนอะพี่น้องเนอะ ว่ามีแฮงเวียกนะ บ่ได้เงินก็มาขายเอานายดอก นายเอง เฮ้ย น้องปาน คันยินก้าวป่าเอาเนาะ น้ำเถอะพี่น้องเอ้ย มันหาขังน้อยสิเนาะ เฮ้ย ย้านกวยย้านหาตื้อเห็นป่ากวาง ย้านสอนย้านย้านพี่น้องเอ้ย ไปจักหลานน่ะว่าป่าหังลำล่าเว้ย เจอกันนี่ให้ยาตัวหลวงตัวใหญ่จักหลานน่ะเดี๋ยวว่า สังซื้อไอ้เนาะ ไหนไปเจอเฮือนกับพี่น้องเอ้ยนาถ้ามีคนปูฮะ ยินดีแล้วต่ออ้ายบวนแท้ดอกพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นแล้วก็ย้ายเอาเมือคือแก้มอ้ายบวนหลังเฮือนน้อยแล้วก็ยุบแน่นดอกพี่น้องเอ้ย บ่ร้อนเห็นพี่น้องกายแล้วยิ่งควักมือมาจ้างบ่แลหรอกพี่น้องเอ้ย เอามาเสียอ้ายบวนเอ้ย อีอ่อนน่ะ เอามาเทหันน่ะ เอามาเทหันกี่ฟุต กันนี่ เฮ้ย อีเด็กสาวเดียวใจน้อยสิลูกผมหอน เย็นนี้ป้อมหัวใจน้อยเนาะ เอาไว้มีดหน้าฟันเนื้อเท ปล่อยปลาไหลค่ะ บวนไปกับไปได้ล่ะ ฮะ อีเมียจ้อยเสิร์ฟพี่น้องเอ้ย เจ้าพี่น้องเอ้ย โอ้โห เป็นไงของไง มาแล้วจะเอาไปที่เขา เฮือนนี่ เฮือนนี่บ่แปลกวะ ฮะ วางไว้นี่เย็ดเถิงไฮ่เถิงนาไปเสียแล้วเนาะ เอาเมือใส่น้อยอยู่น้อย บ่แปลดอก วางไว้นี่เย็ดเถิงไฮ่เถิงนาไปเนาะ เราไอ้มันเป๋เจ้าก็นี่ ก็เอาเมือก็ใส่น้อยอยู่น้อยหั้นดอก คนไข้เบ้าไม้เอาต่อได้แล้วนะ ใบอีฟ้องมื้ออื่นมาเด้อก็เอาแม่น้อยมาไว้นี่หั้นดอก ต่างอยู่เถิงนาสิ้น แม่โอ้ เอาน้ำเย็นน่ะ แม่น้อย แม่โอ้น่ะ ไปหาเลย อย่า อ้ายบวนว่าสิ้นไปหาว่าพี่น้อง บ่กว่าจะได้น้องก็อีกันสิ้นดา ดังอีใบดา แม่น้อยเอาเมือ เจ้ามาเย็ดเอามาไว้สิ้นนี่ เฮ้ อ้ายบวนไป Hà Nội มาได้ เดี๋ยว Hà Nội มาเต็บพี่น้องเอ้ย